RVA sin Thuthang Ṭha rak ngaitu nan zaten kan Bawipa i pekmi hnangam daihnak in lo zel cio hram seh law. RVA Falam Service. Tuini March ni 26 cu kan Myanmar ram i Bishop pawl i pawlkom CBCM in leitlun remdaihnak hrangah rawl ulh thlacam ni tiin in nemhnget sakmi a si ruangah maiti thei tawk tein ṭanlak kan zuam cio pei ti khal hi hmaisa bik ah run lo sawm ka duh a si. Tuiṭum ah hminsak le hmin thlengnak thu thawn pehpar aw in ziangtluk in kan hrangah Baibal in in thupiter timi tuiṭum ah hlawmawknak i run rel ka duh a si. Tuini a veikhatnak i kan siarmi Semtirnak bung 17 cang 3 ihsin cang 9 sungah Pathian in Abraham i hmin a rak thlengsaknak thuhla kan thei. A hlan i a hmin Abram timi cu sunloihmi pa tinak a si i Pathian i a pek tharmi, a thlengsakmi hmin cu Abraham ti a si i a sullam cu miphun tampi i pa tinak a si. Baibal sung i kan hmuhmi vek cun Israel mi pawl in fate an neih i hmin an pek awk tikah sullam neih i zetmi lawnglawng an si. Kannih Laimi pawl i hmin kan pek awk khalah sullam neihmi kan hril cio ve a si. Cu lawng si loin hmin ṭha le hmin sia ti vek tiang hman kan ṭhen i kan thleidang timi khal hi kiangkap i kan theih phahmi an si ko. Vansiat malmaknak hmuhtonmi par i lungkim lonak langter duh ah fate hminsaknak tiangah kan va langter tikah an hong upat tik i vansiatnak an vun ton ve caan ah hin an hmin ruangah a si tiin an ruat i cumi ruahnak ruangah an hmin upat hnu i thlengtu tivek tla hi kan theihmi an um phah ko ding. Laimi pawl hi hmin kan pek awk hi kan hmanmi, kan tui san i kan hmin kan vun pek awk ti ka uar hleice mi ka ti kai cu ti. Cumi hi ziang si ti le sersiamtu Pathian kan zumnak langtertu hmin kan pek awk ṭheumi hi a si. Pathian an rak theih hlan ahcun kan pupa pawl hin naute hmin an rak sak tikah tluangkhawnnak men ah an rak hmang ṭheu. Asinain a nung Pathian an rak theih lo ruangah a si kan ti ding i cumi Pathian an rak theih lo vekin thluasuah siar thul hna tla an rak thiam lo ruangah a si bik ko. Tuisan ahcun mi pakhatkhat hi thluasuah siar thiamtu a si maw si lo timi hi naute hmin a sakmi kan zoh tikah theih a theih kan ti tla le a sual lem lo ding. Tuini Cathianghlim i kan hmuhmi ah Pathian in Abraham i hmin a thlengnak san cu mi menmen a si nawn lo, Pathian i thukamnak cotu a si timi langternak a si. Old Covenant kan timi thukam hlun i pa bik na si tinak khal a si. Cutivek ṭhiamṭhiam in thukam thar tuah sal dingin Jesuh Khrih leilung i a rat tikah cui thukam thar i pa bik si ding i a hrilmi cu a hmin a rak thleng ve a si. Cucu Simon ihsin Peter timi hmin i a rak thlengmi hi a si. Himi hmin thar i sullam a neih dan thu cu Johan bung 1 cang 42 kan zoh tikah fiang zetin kan hmu thei a si. Jesuh Khrih a pekmi hmin thar hi Aramai ṭong cun Cephas ti a si i a tican cu lungpi tinak a si. Greek ṭong thawn rak nganmi a si ruangah Peter ti i a rung can tanak hi a si. Cule Jesuh Khrih in a thisen thawn a nemhngetmi thukam thar hrangah Peter timi hmin thar a pekmi hin ziangvek sullam le ṭuanvo a langter timi cu Matthai bung 16 cang 18 ihsi kan von siar a si le a fiang sinsin. Cui thukam thar thawn hrilsal le siamsalmi miphun pawl cu kawhhran timi pawlkom sungah telh an si i cui kawhhran sungah pa bik na si timi langternak ah Jesuh Khrih in Peter hmin thar a rak pekmi hi a si. Paul khal a hlanah Saul tiih kawh a rak si nain Pathian ih kawhnak a ngah hnu cun Paul timi hmin Pathian in a rak pek a si kha. A sullam cu tang a dormi tinak a si ih Gentile mi pawl hnenah Thuthang Ṭha phuangtu dingah Pathian in rian thar a pek, Pathian riantu ding a sinak ṭuanvo langtertu hmin kan ti khale a sual lo. Cutin hmin pekmi ih sullam a neihzia nu pawlpi in a hmuh fiang ruangah tu ahcun baptism pek tikah thukam thar sungtel sinak langtertu thianghlim hmin timi a pek cih ṭheu a si. Hitin thianghlim hmin timi kan pek awknak hi AD kum zabi pahnih hrawng ihsin pawlpi sungah an rak hman thawkmi a si ih, martar pawl upat sunlawihnak ah anmai hmin an rak pekmi a si tlangpi. Cule nuam tetein Communion of Saints kan timi mithianghlim pawl thawn pumkhat sinak timi kawhhranpi a von theih fiang le a pom hnget vivo a si hnu ihsin mithianghlim dangdang ih hmin khal cui baptism kan pek awk caan ah naute pawl hmin pek an rung si vivo. Cule baptism pek tikah thianghlim hmin kan pek awk tikah hin theih ol le sal ol tiin olsam takin hmin kan rak hrilsak ṭheumi hi, hi hmin kan pek awknak sullam thlauthlatu thil ah a rung cang kan ti le sual lo ih, cumi hi a poi ka ti zet. Sal ol ti zong men in hmin kan rak pek ṭheumi hin hi hmin kan pek awknak ih sullam kha a thlauthla kan ti le a sual lo. A ngaingai ahcun naute baptism kan pek khal a si le nu le pa in khuimi mithianghlim vekin an hong pitlin ding kan duhsak timi langternak ah kan uar zetmi le kan rinsan zetmi mithianghlim pakhatkhat ih hmin kan pek awk ding hi a si. Cule an hong upat tik khalah cui mithianghlim thuhla a thuanthu hi cui kan naute hmin kan pekmi hnenah kan sim ding hi a thupi tuk. Kum upa zo pawl baptism pek an si tikah cun an thianghlim hmin hi anmah rori hrilter an si ṭheu. An hrilmi mithianghlim ih nun cawngin ka zuam ding timi thuthluknak an neihmi langtertu khal a si. Cule kan fale pawl an hong upat tikah baptism an ngah lai ih rak pekmi hmin neitu mithianghlim pawl hnakih an uar sawnmi mithianghlim dang tla a um thei. Cuvek caan ah baptism register kan tuahmi ih a um ciami an tikholh hmin, an thianghlim hmin cu ṭhin theih a si lo nain, confirmation kan timi Christmas thapeknak sacrament an ngah caan ah anmai an duhmi mithianghlim pawl ih hmin la in anmai hmin hmai ret hi a theih. Cutin mithianghlim dang anmai hmin hmai ret dingah an hril sal thei kan ti khale sual lo. Cucu Khristian hmin kan pek awk tikah cui hmin kengtu zumtu pakhat cio hrangah an hmin ih zirin kan nun ding a thupi zia langtertu pakhat khal a si. Himi thianghlim hmin kan pek awk le kan laknak ih thupi zia a fiangtu evangelist le pastor pawl cun family name timi hmin an neih ciami hmaiah minister an sinak langtertu, Pathian riantu an sinak, zumtu an sinak langtertu thianghlim hminte an bet ṭheu vemi khal kan hmuhnuai ni ko ding. Hihi a thupi tukmi a si. Bible ih in sim vek cun hmin pek sal le hmin thleng an si hi an sinak transformation kan ti ding maw, conversion kan ti ding maw, khami an thleng awknak langtertu, Pathian in hman hleice a duh ruangih hmin a rak thlengmi hi an si tlangpi. Cuti vek ṭhiamṭhiam in Khristian zumtu kawhhran innsungsang kan rung si tikah hmin kan pek awkmi cui zumtu kan sinak langtertu kan hminte hi a thupi tuk ih, cui kan hmin ih zirin kan nunnak ih kan zuam ding khal, cui kan hmin kan kenmi mithianghlim pawl ih nun zirin kan zumnak lamtluan ah fekte ih feh thei kan zuam ding hi cui kan hmin kenmi ih sullam le thupitnak a si. Tuiṭum ah cumi hi ka run rel hleice duhmi a si. Tuiṭum ih kan run relmi himi hmangin Pathian in zumtu kan sinak kanmai hmin kenmi vekih kan hmin ih zirin a nung theitu si cio dingah thluasuah in pe cio hram seh. Amen.